Rice powder banane ka tarika, guys. America beren na dong bolai jajaoladu. Gari bo naiba mai hadu kutsi. Pura haplung mai jalang bukha duha de. Ili wabain dada haji khe khai khudus ka de. Army thangba ha thaba lai rene. एक बेम्बू डाला जाता है। Isbana, sigi yabala beli khasta thoklaima. Hello guys, तो स्वागत है फिर से मेरा YouTube चैनल में। आज हम जा रहा है अच्छा वाला डाउली लेके bamboo cup काटने के लिए। हम अकेला ही नहीं, देखने को मिलेगा कैसे काटेगा, कैसे नहीं काटेगा, प्रोसेस कैसे होता है, कैसे नहीं। तो हम लोग ये जगह पे मतलब काटने वाला है bamboo cup, और ये तीन जन जा रहा है यहाँ से निकल के खोला पत्ता लेने के लिए। तो अभी काटना शुरू हो गया है। Ebola ani aji naga hoja. Dain hamdao, dain baring bi phungchang sa gaure phudu, dain dao sik le na. Ure bisi jabkha hormane. जब हम लोग काटेगा, उसका बाद में प्रोसेस, यहाँ से प्रोसेस खत्म होने के बाद में उन लोग विलेज तक लेके जाएगा। तो मैं अभी प्रोसेस दिखाऊंगा। सबसे पहले हम लोग को लेना है, काटने का तरीका। अभी काट रहा है, ये लोग ग्वाइडिसा विलेज से आया है हम लोग को हेल्प करने के लिए, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। हाँ? जय बजरंग बली, जय। वाह। माशा मुझका हुआ। इंसान हो तो ऐसे होना पड़ता है, क्योंकि एक दूसरे को हेल्प करना वही अच्छा है जिंदगी में। पहला ऐसे इस तरफ ऐसे करेगा, तो ये तो ऐसे रहने देना है, इसको साइड से ऐसे काटेगा। तो ये हो गया bamboo cup, ऐसे करके आराम से पी सकती हो। तो ये पूरा रेडी है इसको लेके जाने के लिए। काटने के बाद में ऐसे करके लेके जाना है, इसको बोलते हैं जेंकरा। जेंकरा इसका अंदर में ऐसे डालेगा, ऐसे डालना है, ये उल्टा करके ऐसे करके डालेगा। तो टोटल यहाँ में कितना डाले, bildang si mani sera, टोटल हो गया यहाँ में 100, 200, 300, 400। तो 400 आई थिंक हो गए, लेकिन मेरे को नहीं लगता है इसमें 100 जाएगा। तो कभी ये जेंकरा छोटा है इसलिए। उन लोग अभी जाने वाला है, ऐसे करके लेके जाएगा। आस्ते आस्ते जाओ, tayra ja tayra. तो गाइस, आप लोग ऐसे वाला चीज़ कभी नहीं देखा होगा शायद। तो इसको बोलता है बेंदाई ना, बेंदाई। इसका अंदर में डाल के लेके जाएगा। तो डालने का तरीका भी मैं दिखाऊंगा बाद में। फिलहाल ये ख़त्म नहीं हुआ है इसका प्रोसेस। यहाँ में रस्सी से बांध दिया है, बेम्बू का रस्सी है ये भी, और ये भी बेम्बू से बनाया है। तो सब कुछ बेम्बू है, बेम्बू। विलेज का अंदर में सब कुछ बेम्बू यूज़ करता है। Ebola wadu jiba, रस्सी बना रहा है बेम्बू को। बनाने का तरीका ऐसे है कि ऐसे करेगा, ये रस्सी होगा बाद में, देखो। डालने का तरीका मैं दिखाऊंगा। डालने का तरीका ऐसे है कि हम लोग समान करके पूरा राउंड करके यहाँ में फुल करके डालेगा। तो साइड साइड में ऐसे रखेगा, समान से रखना पड़ेगा, नहीं तो बाद में रास्ता में गिरने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो अभी हम लोग इसको लेके जाने वाला है। ये बेम्बू काट लिया, और यहाँ में भी मेरा दादा काट रहा है, और भाई लोग भी कप, बेम्बू कप लेने के लिए वापस आ गए। तो पूरा ऐसे राउंड करके डालने के बाद में यहाँ में एक बेम्बू डाला जाता है, ताकि इस साइड एक जन, इस साइड एक जन पकड़ के लेके जाने के लिए। A few moments later. Ili wabain dada haji khe khai khudus ka de. Army thangba ha thaba lai rene, training ha khaimaiya dada ning, sakri maidu sita go army ha, obo ne andu ha khaidu go. तो पीछे में दो जन है और आगे पे मेरा दोस्त, और यहाँ पे हम आर्मी का ट्रेनिंग दे रहा है। Jini nolai ala subung bangya bani nolai raji ning raji bangya. Krijang no no jina uli sining, uli bani naga ning henga henga ning, naga mala ning henga jik, henga jing ning mala japhalai le manang du. Obani mel jabo bo kisa dukhu jalai du. Thikhabo uli ning mojang ridela lai ri du. Hagra bising thikhabo naurai raula dahana la. Ayung ni maintar gine bla khrebo phaima. Odebani jingbo jin sabjang best khlailadu, khrek daji khusi jasing asbabo balai balai lai hengga naga tsilai rera danglai mane. Doha jing ji phonto bren la dain dada phaikha, ji phonto la noh sunikha. Jingbo nolai gaba haji gai gai phaibani lengolaiba. Nolai sui dada naji gaja khusi dangdu dangya. Jini Dimasa dara maintharman sgang ha naji nudu nuya buthu khe krik naiba mainang. Ala nolai subai dada jini wa khe era dingkha. Duha era ha aji thu naji gaja holaidu holaiya. Naji gaja ready khlailaidu thu naiba mainang. Era la dakhna samnai ding dada khumane slamba kwa khe huba. Era bo ole ning slamda dingdu. Ebola hani aju wadu jidu duha. Ejingde humane. Ebo aju ning, era krik dongba aju thu gaja se. Ebo la buda jabukha. Ebo buda ning. Ebo la ari sitsima aju sitsima ajik lailaba bo. Buju ning ebo khe siba. Ebo aju ning sto. Ebo si duha. Naji khlaiman huba aju khe? Ebo khali slamman. Khali slamman na? Ejingde oli ebo khayaba jakhala, ejingde gini, ejing gini jimane. Ede gibin la hublaikha khangra jala, chiri laba khala. Odehe, ebo la khauprain, dahana mugong khumane. Ebo la khulu jusingyaba, era hala dustbin khaba haba gode. Dimasarao ni style. Krik daji wa gaja yawaiba nolai bising hala. Paper beren oli sol jaya, thikhabo era paper glass beren one time glass gaja use khlaiphama bonai du. Kisa kusu. Era la, oli ning ayung thu, amai thu naji gaja khlailaiba. Nangba sitang laiba. Biscuit, hon slamma? Om, pusa slamma pusa. Hon dap? Pusa se, hon dap ya. Pusa? Om, ketsine pusa ri hama bukhe. Ebo khe la, mairong jem dada hon subalai khlaima phasa. Boni yohon ha. Ji. Saben mana jijang? Jijang saben ma. Ode suyaba lai khe fubala era hasiba. Ade gija fubalai phunu asang? Gode. Era gija aglai doko, khiduha sondohala thaukare, jamsi baigo thariya. Ejingde jabukha ulening, phondo horyarao, phondo hor dadala jingla. Ili jaga masi dong re. Ila gija no dangbalai khlai dangrikha, phondo ne, era habo jom jabai tharkha. Era hala jing nubudu, ibu khe jugab sere, ibu la ju phiuriyaba niya dada jugab bai hi dingba, era ha wai sudada, era nangkhane, era wai sukhuma, dungrima, odehe, rangphang linglama, khao dada lingla phudu. Erehe era la ili ning khaibudu ibu room hala ju nangyaba ni ju krik era ju songba, era ili nudu age saba ora phunuba skabo bu biji hauli budu manuya. Duhala era hala ili budu makhlai he ju singderba. Era la, era la khali jaha, era la jugab dongkho, ju haro sunglaiya. Odehe ibu phondo khe gorbani sula ase phunukha, ibu la ju saira. Bo last sa thauyaba khe khlaimane. Era dong. O, ibu khe sere judima, phiuriyaba judima. Ibu la saira. Ibu de brab naikha situ adai thiba de thikhabo ibu la phiuriyaba judima. Era la jem dada dingdu, ikhe ju haro sungma go, jugab baima, ju haro sungma ne krik hamdardu. Naji lingba? Ju. Mamai, ning ju lingdu na jugab lingba na naji lingba? ये हो गया मेरा दीदी का बच्चा है, लड़का है, लड़का। Handsome, handsome. Jugab da leng le. Ling asang, disang ling sang. Wah, ling warung bilau. Nin bumu naji sang? Bumu naji? Nin bumu? Deng deng. Nin bumu? Bu. Bye bye sang, bye bye sang. ए, दारू नहीं पीने का है, ओके? Okay sang. Dai. Hoise miniba hoise. La pisa slamma sdu. Mal ayung ne, ayung la siyaba ne. Ibu khe slamma era jiluma. Sbalang naji gaja khlaima sang ayung. Ikaja khlaima nang dukho. Ibu se dongma, thusiyaba masiku. Thusiyaba masiku. Odehe athanayaba, athana masni. Athanayaba masni. Sigiyaba mabua. Sigiyaba mauma. Odehe ulis ne? तो ये अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। इसको अभी बनेगा, मतलब, एक 1 रुपीज़ वाला और 1 5, तो 1 रुपीज़ वाला 9, टोटल 9 बनेगा। Athanayaba masni. Sigiyaba mabua. Thusiyaba masiku. हाँ, हिंदी से नहीं बोल पाता है। Ibu la thusiyaba slamkha, athanayaba slamkha. Thusiyaba khe gija didao rima, athanayaba khe khasidao rima. Ode 5 thakayaba, o 5 thakayaba gere sigi. Sigi sba na. Sigiyaba la beli khasidao thokhlaima. Sigiyaba slamya. Sigi phuisa ni ma phikhlaima, sigiyaba khe khasi thaothao de, athanayaba gija didao rima de, 1 thakayaba khe didao thao. Gole go Dimasarao dara phara, jaba dara phara raobi, ibu khe maije hadingma, songkhon hala saphinba, maije hading dada la phrainma, na? Phrainma dahana, saimbilia langma, phrong langma. Saimbilia. Ayung, ibu magen la adai, der sini wari ni, ibu bo adai ning, irani, ibu la ani amai jabukha. Changla nagarao gaja khamba gos, ibu sila jing nangsang, gaba phaiyarao, phondo dain baha, ibu sila imbrani jabukha, Dimasa channel. Sasa. Ai. Dola lening, khusi dangba, ja sala hagra thangda lakri phaiba, edehe noha khamda da ju maya jang phontho ha ju lire, ju mailengkha, mailengyane, nisi mailengkha, ju mailengkha, ju mailengkha, ju dola. Skala phontho la ang danya balai ni jadu mojang sisi khlaihi, era judima do lingma go. Ko dai lure samdek jang. Sabo ibu judima la mlai ri balai ling ling ama ang sabo wai kutu bai go bon sabo la phiuriya balai jajo suyaba. लो अभी यहाँ में रेडी कर रहे। Na jera sula slamma. Najin sa jin light ho eba system. Ibu la ekdom iron pipe sere labla share. Skang halai laba ji khaoleng rego. Dua ijing di slamdu thak bagar, na jela era ha rego ni amane khlai da. Ijing di gija jidao bane, ibu daindu, ibu la imbrane naga jela. Rehe ijing di la dahna jing era najin slamba skala era ha bon, era rong phaikha, era bon, lahama de singhama. Bolaidao ebo daji khe naihi, sula bolaidao ebo daji slam haba. तो यहाँ में अभी घर बनाने के लिए रेडी कर रहे हैं। तो आधा बना चुका है, आधा बाकी है, मतलब पूरा कंप्लीट होने वाला ही है। उस साइड त्रिपाल लगा दिया है, तो इस साइड यहाँ में भी एक त्रिपाल है और आने वाला भी है त्रिपाल। तो हम अभी डाउली लेने के लिए आए हैं, वहाँ में ठक बनाने के लिए। तो फाइनली हम लोग का इटू शुला रेडी हो गया है। Ibu la radaoklong, radaoklong khe jing najini dingba skala atha dong, ibu la atha bangbani khamdu da ubani khlai jing radaoklong. Eba basao makham sundam lai jilama kho. Ai, phamnang dokse bithi. Khali ba slama skala, ili ab gala house phunuya nai ko, dosi sla nuphang nangba bugire, ili pipe dong skala, pipe bau dada, ili ding ama nan ko. Ode jini nolai ha sipong bangyaba khe nudara busi ili jing khe juruman phailaba. Ibu masi hamba garao, nolai area la krib juru laiba, sabo ang la busi nala dosi se gaba hi phuya. Samaj skala nolai athan la town na hamdao khot, nolai bising ha gabalaiba hamdao, town hala rajirao ni bangla dubani dangba smaiya, ole jadu gija raji bangsasa jadu skening sabo nolai bising hala sipong bangyaba khe nudara krik bo gabalaidu. Buning masi Dimasarao ni juruma, gichini jaseng, gathang ni jaseng, uraning sipong ni hamjaothai, uraning maiba go. तो गाइस, अभी ये घर को अनबॉक्सिंग करने वाला है। Maiba kam ser bijna, पूरा कंगाल करने वाला है। फुंगसा ज्यादा दे। हट गो, चेक, चेक। उल्टा खाम से कोठार ना। चेक, दाइन, दाइन। कोर लगा। चेक, चेक। गोड़े। और इसको लेके जाने वाला है वहाँ में कल मांसो काटने के लिए। This is jugab. तो गाइस, आज के लिए कल इतना ही है। कल देखने को, नेक्स्ट एपिसोड में देखने को मिलेगा हम लोग का सिस्टम कैसे है, कैसे नहीं है। तो आप लोग हम लोग का दिमासा कम्युनिटी का सिस्टम अच्छा लगे तो like, share, comment जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड।